Yisu asoba benjongong salem lemsateper. Sentong nung tayongzükba o ka jembitsüsa, kü nem mao ka tulu moatsü nung Tsüngrem tenüng asanger, aser sentong renemer dang kanga pelaba metetdaktsür. Küm tebiyong asenok wadang balala nung yaka arur asenoki yimya süda sarasadema ataba ama Christmas benjongong mopungsem asenok dangi arogoni. Christmas ta kodang asenoki iba oji angashir, asenok mulungjang nung tepela ka arur. Aser iba jagi asen mekataliba ki aser yimtongtema ano temulung atsü asenoki kodang reprang nungdir, sübutsü balala agi renema asenoki iba ajanga Christmas ta asübaji asenoki talibang jangjar. Kümshia asenoki Christmas amungba yimyatem kodang reprang nungdir, alima junga nung Christmas yimya amungba balala agi asenoki amunga arur. Talisa asenoki asen kibong nung, asenok temeket yimdong nung, ajunga asenoki decoration balala inokba ajanga sempet agütsütepa, mesüra Christmas carol ken tenteba asenoki sentong balala renema asenoki mungteba aruba, asenoki alima yimya amashia aruba asenoki meteta lir. Saka item ajakji asenoki alima yimya ka nung dang amshir asü? Mesüra bangla nai item ajakji, ne tanela, ne mulungjang ajak agi nai itemji agizüka amshir asenoki ken shisadangdi aruma. Süra bangla tanü ni yangi asenok dang asüngdang nübaji, kodang asenoki Christmas benjong nung munga aruba nung Tsüngrem peladaktsür asü? Mesüra pa anema asen taküm yimya ajanga sayur asenoki aji ken jungjunga shisadangdi aruma. Asen lima ya kanga dang temenen lima agi sünga liba lima ka lir. Aiben asenok taküm nung yipru mopung balala agi onshitsü, asenoki tensa balala nung ajangshitsü. Lokti balala nung asenoki awa inyaka aodang asenok aiben pei tsükchitepa temulung yurtsüsa tensa kia arutsü. Asenoki aiben mapang mapang nungbo ano Tsüngremi asenok ka senoker asü ta asenoki itemji ajangshitsü ao. Alima dang asenok mokokaji tsükchitep, nükmeremtep, tedoktepa, mesüra bangla tatok magütsütepa, aiben asenoki ajangshitsü. Saka asenoki itemji alaka asenoki kodang laishiba nung asenoki reprangdangdir, laishiba kaket Johan 3 verse 16 nung yamai shia lir. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso chir agütsü. Anungji shirisa pa dak amangdir mesamatsü. Saka teti taküm agütsü. Asenoki iba laishiba tokongji teti asenok mulungjang nung yudi aruma, asen menen alangzüktsü atema Yisu Khrista asen lima aru. Asenokia asen kecha taküm kibong aser lokti balala nung Christmas ajanga koba tepela, tesünep, temeim aser yimjung bener arja lir. Asenoki iba sübutsütemji asen taküm nung adokdaktsü merangdi aruma. Christmas ya asenok atema invitation lir Tsüngremi. Kechiba invitation ta asür bangla, na aser ni Yisu tsüngsü nung jajatsü atema aser asen menen nungi alangzüktsü atema jaoba lir, asenoki ni ibaji shiner. Maneni asenoki kodang Yisu asoba indang to bilemdangdir, laishiba nung kodang reprangdangdir Herod chuba indang otsü asenoki angutsü. Herod indang otsü nungdo kodang reprangdangdir, asen tanela nung temoatsü aoba indang lir. Saka kodang iba wa jungjunga sünga wa dang lir, Yisu asoba osang kodang asenoki angashi, Herod chubai the three wise men bo sempet tajungtiba renemer yok. Saka pai item ajak to temulung janga agi masü, saka pa temulungjang nungbo nok yur pa yokba asenoki angutsü. Süra bangla asenoka Christmas benjongmung taba asenok yongya atar amunger, saka asen mulungjang nung nok yur amunger sü masü, asenok aji kanga jungjunga shisadangdi aruma. Aser tatemang nung, Herod chuba, koba Yisu asoba tepela tesünep angutsü melen, pa takosa jidi anguba asenok angutsü. Asenok Christmas ji shi asü nungdang masü, pelatba amunger sü masü. Aser asen taküm nunga, chichiba Yisu Khrista asoba osang sanakerem aser shisashir, shisa taka asem, pa achuba mapang ka asütsü asenoki shimdi aruma. Ni social media nung yashi yakanaka repranga aodang, Christmas ken ka tena angu video ka nung. Saka kodang video to repranga ao, pa benjongmung amungba image wa kanga dang temulung raksa. Kechiyong, pai Christmas ken atema külemi table nungbo yi langbang sanga yur pai invitation. Oh, Christmas benjongmung amungtsüba, shirnoksa jemner, aruma nung ajak. Mulungsa jemang arunge ta iba video ji angudang. Asen Aor mezüng Khristan akisakadangbo iba jenjang ta shiang lir no. Ta ni kanga dang aji shisa jemner angu, ilumang. Kümshia Christmas ji asenoki ajurutsü. Saka Tsüngremi asenok temulungjang repranger. Pai asenok dang nungi asen mulungsentsü temerük dang aginer. Aruma asenoki asen mulungjang nung pa südaktsütsü merangdi aruma. Aser iba temerük mulungjang ajanga, pa dak asenoki temeim sayutsü, tatok agütsütsü, aser pai asen taküm nungi kechi akanger aji asenoki peridaktsütsü. Anungji asenoki temulungjang ajak agi, tanela ajak agi, takümküm, mi ala metsü asenok, Yisu asoba benjongmung asenoki amungba külemi, asenok taküm nunga Yisuji chichiba asenoki südaktsü merangdi aruma. Ta ni asenok den ayongzükner. Anungji aruma asenok ajaki sarasadema pei menentem oshidi, pei menentem nangzüktem. Aser taküm tasen nung, tenjiba, tejenba tamajung sübutsü asenoki tanü iba langbang toksen maodang asenoki semzangai yutsüdi aruma. Tanü mangsa Matthew chapter 1 verse 23 nung shia aliba ama, pa tenüng Emmanuel ta ajatsü, koba tetsü, Tsüngrem asen den lir ta asüba ama, Yisu Khrista asoba ajanga, teti asen taküm nunga pa anioker taküm jaja aotsü merangdi ni ta ni asenok sendeba litem den ayongzüker kanga pelar. Hallelujah.